Uda dibuha, praga bal-bal de kata acara Pamaringu Ati da channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Da pabatarang ya na pulu ni Mauri mala de kata habaya. Ala Ama ta dal ngara ni Mauri hukaritu, mapamalangu gi na ngaramu, mamupawa gama talara murukuma. Lali raha meya na paai na panamumu. Ya gama mamabuhang gi ala parangu ya na pulungumu, tulu gama kama pahalaku ya ta murukuma. Amin. Uda dibuha, na pulung na parangu tarahna ya wal na ta renungan Wasiat na judulna Mauri nama panamungu. Uda dibuha, enya na ajaran deisme. Nama papekangu gaha manai na Mauri na padowi ya bulu daba. Wina duna ya na ajaran deisme. Mauri mera na nama wulu na jam. Na jam na pawulu na weng wikung na bana taputa dan hin puta meya nama wulu. Wina duna ya na ajaran taka majale na patiki na gakin. Mauri nama wulu da na mpakidi nya na awang na tana. Iya Mauri na madama ya mameha mada bata pahalaku ya na muruku. Mauri na pawa da na rada da. Mauri nama puta de na muruku da hengla du hengla. Uda dibuha, Mauri danta juwulu mana. Danta itela mana na pawulu. Mauri na rada pawa na bulu daba. Na pulungu na pabaca tarahna ya, na pataka de gam hanai ni Mauri bana boti. Bulu daba na na pawulu na walung ta awang mayana. Na ita daba ya na tau rara, na ita daba ya na pawulu. Ma wapenya Mauri na mawulu na marada pawa da. Na madama ya mada duta tau pako ba lala ni Mauri. Mana kaloga na ati da bata pahalaku ya na muruku. Tapenya na muruku da enya ta lima ni Mauri. Gara bali na madadi na pahaga da na haduka na paita na na muruku. Mauri da na yama meha mada. Bata pahalaku ya na muruku takalua meha. Mauri na pe da duta. Mauri na buha yala da duta. Mauri na pe yala de ya na paraka maka da, na pamuka da. Mauri na namu da na rada pawa da. Mauri mapanamu. Uda dibuha, bata nau dina luna gam hanai na bana rama Mauri ta muruku. Mala de kata pahalaku ya na muruku ta hawangara ati, ab madauta di, ab hamau di. Mauri lali namu na da, na boti de na muruku da, na pawa pangala da hengla du hengla. Mala de kata namu ya Mauri mapanamu ya. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu nama panamu gama wamu boti gama walung ta awangu mayana. O Mauri na madama bula gama. Damu yama magama bama puta raya na murukuma. Taka au wiki o Mauri maputa ri maatu game na murukuma ta laramu na mapadenu. Mata kama paharai nya na murukuma le au maai mapanamu. Amin. Uda dibuha, de nau nak na renungan na parangu tarahna ya, nam ya kata subscribe, kata baria to uda anda.